Shvngbe kaq svng Merry Christmas wvnge. Dèni gø rá rvgaq tø̀m vsvngrì kaq svng shìwvt kèní chutchv́nglv́m dang shø̀n yà ngà we kàrì, kàdvtut kàrì, gvrayò kàrì dèni shø̀nlv́m íe. Cv́ngzàcè gǿní nv̀mlat mv́n bǿà we cv́ngzàcè gǿní Adam nvng Ewa ní Satan yùmkà, vbø̀ go yùmkà kaq svng tá bǿà. Yv́ng kèní cv́ngzàcè nø shìwvt vdòng kaq svng gong yv̀ngshà. Yalòng nø nv̀mlat nv̀mpv́ng kàru taq kèní ni dvtá nòe. Iwe yalòng shìwvt kèní, shìlòng vdòng kèní chutchv́nglv́m tvrà nø gvrayí wedø ni wà yà ngà we íe. Wervtnø, Yesu Kristu nø gvray dv́nkà vl dø, gvrayí angò kàdvtutshúrì kèní shø̀n yà ngà dø, kàdvtut kàrì shvngbe vhøm nø dì daqì pè íe. Yesu yv́ng wa kàdvtut kàrì nø shvngbe vhøm yà ngì. Chutchv́ngshú wa we, gvray angcè wa we, vrá nø Dawiò koqkv́m rúngtv̀ng taqø dvciq lvpat rūng long we, wa we yadø kàdvtut kàrì shvngbe nø Yesu Kristu yv́ngø kadø vhøm daqì ma wa dang tiqshvle dèni nø shø̀nlv́m íe. Mati kàru 1 tut 30 ciq kèní pø̀ngkaq rølv́m íe. Wekvt muqlàng dvzv́r gǿí ang svng, Maria Mèsèreni, nàí nø gvray mv́rdv̀ngø jejú èlún bǿà. Èyà ngò nà nø góngshvng mèí long nø angcè tiq pè ègv̀l daqòe. Ang bø̀ng nø nàí Yesu wà tǿ ràe, a lòe wae. Yakà nø nv̀mlat taqø, nv̀mpv́ng nv̀mlat kàru 3 tut 15 ciq taqø, vbø̀ go kaq svng gvrayí mvtá nò ke, svmaré dvyø̀ nvng nàò dvyø̀ nø ngv̀nshà í dvzv́rlv́m íe. Nàí nø wegǿò hí zǿ kaq svng èrú lú ngòe. Angí nø nà go èjiq mvtne, vl yà ngà kà, yayv́ng vhø̀me. Azàng kaqø, svmaré dvyø̀ wa nø shø̀n yà ngà. Yalòng svmaré dvyø̀ wa kà taq nø, chv́ngshú pè nø, gvray angcèí nø, nvngàré dvyø̀ kèní mø̀í, ang nø shànshér pvlacè, gvrayò jórnònggùn kèní Mari svng dvkø̄ò nø, Marií shøq dvzv́rshì daqì we. Yadang svng tvnuò we kà í we, yayv́ngø vhøm ráì, yayv́ngø yv́ngshì ráì. Kadø íe wa nìnø, nvngàré bø̀ng, yayv́ngø màbá. Angpè bø̀ng nø, shànshér pvlacè, gvrayò jórnònggùn, wa nø yayv́ngø shø̀ nòe. Wervtnø, shøq daqà we, yagǿ nø, svmaré chíng kèní vsvng bø̀n daqì, yalòng nø svmaré dvyø̀ kèní vsvng bø̀n daqì we yadang shø̀ nò we íe. Alòng nø nv̀mlat nv̀mpv́ng kàru taqø shø̀n yà ngà kà, yayv́ngø vhømá mì we yv́ngshìe. Wemèpvng taq gø, Esaya kàru taq gø, yalòng ni shø̀n yà ngà. Chø̀myoré vjø̀ng taq kèní, chv́ngshú pè nø, shøq daqòe, wa nø shø̀n yà ngà kà yv́ngø vhøme, wa lòng nv̀mlat ciq taq shø̀nlv́m íe. Razv̀n dvtut, wegǿ nø, ring we í long nø, ang svng nø, vháng vtvng gvray pè, angcè pè, vl lú ngòe. Vrá, vkàng pèí, gvray angkup angkàng, Dawi koqkv́m rúngtv̀ng gø, ang svng zí lú ngòe. Ang nø Yagu dvcì cèrì mvdv̀mø dvciq lvpat koqkv́m wáshì longe, ang móngdàn nø kadvgvp gø màlèvm wae. Yalòng kàdvtut kà gø, dvrá dvshat kàru taqø, Moshi kaq svng vl yà ngà dø, Moshi taqkèní shø̀n yà ngà dø, Israel cèrì taqkèní Moshi dø í we tiq gǿ dvzv́ràlv́m íe, wa nø kà dvtut kà vl yà ngì. Wemèpvng rá, Esayaí gø yadang ni shø̀n yà ngà. Wegǿ bø̀ng nvng, Dawi koqkv́m rúngtv̀ng taq rūng long we, dvciq lvpat koqkv́m wáshìlv́m pè íe, ring vtvng we Gvray angcè pè íe, wa nø yayv́ngø bø̀ng gø shø̀ nò nø, yayv́ngø kà dvtut kà vl we íe, yalòng taq vrá yadø, Mari kaq svng yalòng dvtá daq we íe, nàí èshøq daq gǿ nø, wegǿ íe, wa nø dvtá daq, wervtnø, Vzv̀ng kaq kàdvtut kà shø̀n yà ngà rì nø ya Yesu yv́ng gøm daqì wa nø vní kà wa kà taq shø̀n nòe. Vrá nø yà gø Svmaré dvyø̀ wa nø shø̀ nò gø, vrá nø Moshií ngà dø í we tiq gǿ bung longe wa nø shø̀ nò gø, vrá nø wegǿ nø kadø kadø shøq daqòe, ang bø̀ng nø kadø tǿ lú ngòe wa nø kàdvtut kàrì shvngbe Yesu Kristu yv́ng vhøm yà ngì. Wekvt nø Yesu Kristu yagǿí kàdvtut kà vl dø dì daqì pè, yapèí kapà rì shvngøt lú ngòe, kadø vhǿm lú ngòe, kapà bv̀nlì rì wà lú ngòe wa lòng gø shvngbe mòngkà taq ø vshǿnshaq íe. Shvgùn zàywà taq gø kadø hǿm lú ngòe wa rì vshǿnshaq v̄le. Vrá nø møt kà kàdvtut kàru bok taq gø kazàng kaq ø shøq daqòe wa høq kàdvtut kà vl rì shvngbe nø Yesu Kristu yv́ng ø vhøm yà ngì. Wervt nø Yesu nø Kristu ni í nø Gvrayí vdv́nshaq dv́nkà vl dø tiqdvchá dì daqì we chutchv́ngshú pè íe. Israel dvcì kaq svng vlǿmrà zí yà ngà we chutchv́ngshú nø Yesu ni íe. Angí Yesuí wà bǿà we bv̀nlì rì, Yesuí shvngøt bǿà we shvngøt kà rì, angí vhǿ mò we í dv́ngte shvngbe gø kàdvtut kà taq ø vl rì shvngbe vhøm we yv́ngshìe. Wervt nø Yesu Kristu nø, Yesu nø Kristu ni í nø Israel rì kaq svng dv́nkà zí yà ngà we Meshia íe. Ang nø Gvray dv́nkà vl dø tiqdvchá rvgaq tø̀m vsvng kaq svng chutchv́nglv́m rvtnø vbø̀ go svng jiplv́m gǿ shìwvt kèní chutchv́ngshú Moshií nø Israel rì kaq svng vshuq kèní chv́ng yà ngà dø tiqdvchá nøngmaq kaq svng shìwvt kèní chv́nglv́m chutchv́ngshú íe. Ang nø Gvray angcè íe, Svmaré dvyø̀ kèní dì daqì we Gvray angcè íe wa lòng nøngmaqí vrá tiqkvt dvdvmlv́m rvtnø dvshat kà shø̀n nò we íe. Wervtnø Yesu nø Kristu mø̀í wa we kà dvkaqò rì, shvngøt kà dvkaqò rì, Yesu nø Gvray angcè wa íe, vciq mè ang nø chutchv́ngshú mø̀í wa we kà dvkaqò rì, vrá nø Yesu nø kàdvtutshú tiq gǿ wa íe, Gvray mø̀í, chutchv́ngshú gø mø̀í, vsvng tiq gǿ wa íe wa we mòngkà kèní shvngøt kà nvng vyvpshì we kà rì nøngmaqí nø yarì nøt shvriqshàì nø rvwv̄n laq lú ni. Chv́ngshú dì daqì we rvtø̀ taq ø chv́ngshú kadø shøq yà ngà wa dang nvng cing dø kàdvtut kà taq ø shø̀ nò rì shvngbe nø Yesu Kristu yv́ng ø kø̀m gøm daqì wa dang vrá tiqkvt dvdvmlv́m rvtnø dvdvm vshv́rshìlv́m rvtnø shø̀n nò we yadv́ngte taq na ròe. Shvngbe mvdv̀m taq ø Gvrayò mòngzø̀l lòng laq tuq daq.